Multu, cum va fi? Ia, ashtiptats niheamã, s-duc shi mini la moasha mea, Iva. Ashtiptãm paplu, cã nu s-ashtiptãm. S-shtii, io, ala, ca s-duc shi moasha, le chii shi, gurei, ia, ascultu doar. Hai, mari, mãni cu pisti, shi ficiorlji prota vor s-ahurheascã cu Tatãl a nostru. Tutã bunã, bãnats. Tatãl a nostru. Tatãl a nostru cari eshti ãn tseruri, s-si ayiseascã numa ta, s-hibã amirãria ta, s-facã vrearea ta, cum ãn tseruri, ashi shi pisti loc. Pãnea a noastrã, atsea di tuti dzãlili, dã-nã-u a nauã adzã shi nã iartã a nauã alãtupsirli a noastri, ashi cum shi noi irtãm alãtupsitslor a noshtri. Shi nu nã du noi tu pirazmo, shi ascapã-nã di la atsel arãu. Numili Tatãlui shi a Hiljlui shi a Sãmtului Duh. Amin. Ashi spuneam. Shtii cã noi intrãm tu Evropa tora shi avem shi noi imnul tora evropean shi avem, ca s-videts cã avem feati tsi shtiu s-cãntã shi la flaut. Tora, Oda Bucuriei, Oda Haraului. La flaut. Cristina. Ia zi. Ia zi. Aurica, cari easti feata, cã va mi ntreabã moasha? Cari easti? Cristina. Cristina Vardec. Cristina va s-mai cãntã tsiva tora shi unã colindã mushatã deadun cu Matar. Ana Maria Ana Maria Par. Ashi. Inti shi alti shori. Dimi, poati tini s-dzãcã tsiva, papa. Ia, tsiva tini. Ia, hai. Tsiva, alantsã ficiori, frati. Multsã pãrintsã nãseshti, la noi tu n-agiumseshti. Bravo! Bravo! Cum? Dimitris Alexandru Farini. Farini, ashi, Dimitris Farini Alexandru. Ia shi unã njicã, scumpã, tsi va nã dzãcã tora. Ia, Cristina Palã. Ia s-videm, Cristina, tsi va nã dzãts? Pap Cãrciun, pap Cãrciun, ti ashtiptãm shi stãm deadun. S-yinj tini cu sac mari, amplin cu lucri di giucari, nã adutsi aroshi cãtushi, ari mushi mãri shi rushi, ta s-adarã ea giurdani, cu aroshi di mãrdzeali. Al Teia un mãntunesh shi bãie cu sumãrii, al Misha un mushat cãtsãl, ta s-doarmã noaptea cu el. Bravo! Ia s-videm shi Georgiana, hai. Hai, Georgiana, tsi fats, Surva? Ia tu Surva. Hai. Georgiana Bajdechi, hai. Surva, di Gheorghe Arbuleani Grãmusteanu. Surva, surva, celnits mari, shi njits shi voi picurari. Ti Anlu Nãu cu sãnãtati, s-avets multã amintati. Oi ma multi tu cutari, shi njelj multsã pitu ugoari, casa mplinã di ficiurits, cu fititsi mshati shi njits. S-avets voi multsã parats shi oarfãnjlji s-lji agiutats. Multsã anj tuts s-bãnats shi s-nu avets tsiva caimats. Shi s-shtii, pap Cãrciun, cã ma avem un ficior tsi nã cãntã la viulii. Cãt i adrat, doi anj, aestu, dreapti. Ia s-lu ascultsã tini tsi mushat cãntã la viulii. Costa, ia s-videm, Costa Ghini. Hai, Costa. Hai. Shi featili va nã cãntã cu el. Hai. Hai, Ana, da. Hai. Greu easti di Mozart, lji dzãtsi Njica Steauã, nu u adusim pi armãneashti, ama va u adutsem shi pi armãneashti. Da Dumnidzã shi di vãrã an s-va adush pi armãneashti, e? E, lipseashti s-shtim shi alanti limbi. Limbi internatsionali. Hai, Daria, hai, va dzãts tsiva? Hai, ia dzã, nu? Da, pap Cãrciun? Hai, shtii, Daria va nã citeascã. Hai, Stã-Mãria. Hai, Daria, Stã-Mãria. Suntu yis? Bravo! Bravo! Îi cheamă Enrique, să Dirsescu și papă. Hai, s-shtii cã noi avem shi adeti armãneascã mushatã tora di sãrbãtori, s-cljamã plãtsinta, ama nãscãntsã u pãtsãrã cu plãtsinta. S-videm, Georgiana tsi va nã dzãcã cu plãtsinta aestã di Anlu Nãu tsi s-adarã. Cu plãtsinta atsea, ia spuni, George, la paplu. Plãtsinta shi parãlu. Un armãn cu nush tsi numã, cari vru tsiva s-spunã, bãgã fãrã vãr s-shtii tu plãtsintã nã flurii. Cãndu fumealja s-adunã, tuts cu mintea la parã. Nicuchira vini n casã shi bãgã tãvãlu pi measã. Pi measã cãndu-l vidzurã, hãrãcochi tuts ansãrirã. Shi cari di cari ashi troarã, partea lui sãmbi s-u adarã. Pi tuts sudorli lji tritsea, cã parãlu nu s-afla. Njicu sh-mari minduit, dzãc cã parãlu-i agãrshit. Nu stai ghini, aurlã Tushi. Shi tini, njic, veglji la ushi, s-nu yinã vãr dit mãhãlã shi s-nã alasã fãrã parã. Zborlu nu sh-lu bitisi shi la ushi un ciucuti. Limba n gurã u mushcarã, cã parãlu nu-lj nurã. Intrã shi ghini vinish, greaji unã cu vinisi. Cãndu intrã, si scularã tuts mproshti dinãoarã. Preftul cu prifteasa lui vini alãgãndalui, cã avea oaspits multsã acasã shi lã lipsea di la measã. Prifteasa nu loa. Preftul ma ghini nu loa. Cãndu mushcã di cumatã, gura lj-armasi cãscatã. Dinãoarã elj duchirã shi la nãs s-alichirã. Unlu-l lja di gãrgãlanj, altu-l lja di tãlãganj, altu lji disfatsi gura, ta s-arucã mushcãtura, ta s-nu lã ascapã vãrã, ãl ligarã shi lu arcutirã. Ãlj cãlcarã shi ãlj plintarã, ta s-ascoatã tsi mãcarã. Pãnã tu soni, dzãc cu mini, cã ascãparã dolji ghini. El gura strãmbã u tsãnea shi di un oclju nu videa. Ea avea cãmeasha aruptã, fustanea tut discusutã. Cãndu s-vidzurã nafoarã, sh-fãtsea crutsea cã ascãparã. Dolji dzãsirã cu un grai: putea s-hibã shi ma lai. Aeshti cu plãtsinta lor inshirã tuts tu ubor. Hãrsits cã aflarã parãlu, bãtea sh-tãmbãrãlu. Bravo! Ia, flurii, tsi s-pati cu plãtsinta ascumtã. Haide shi Ana Maria. Haide shi Ana Maria, da. Ana Maria, da. Bucureshti. Izdi Ianchi, Matilda Caragiu Marioțeanu. Cãndu da neaua, s-acoapirã torlu. Maria vidzu steaua, s-featsi Hristolu. Yin sãrbãtori ti tuts crishtinjlji. Trimiti Radgan, s-avea Ilia coatã, bãclãvãlu n njari, pitili cu moari, njiclu ascultã, ta s-shi loatã numtu. Aruncion ti aleagã, anlu shi s-lu adavgã cu altu ma nãu, fãrã di duh arãu. Cãrciunlu yini, ea-li sh-Ayiu Iani, bana hãrioasã, Anlu Nãu n casã, bunili sh-aleagã, aralili sh-ashteargã. Bravo! Multu mushat. Nostru, Matilda Caragiu Marioțeanu s-hãrseashti. Sigur cã s-hãrseashti. Hai, Cristina, ia, hai, hai. Hai.